El Petit Proute, d'Henry Raveline. El petit Proute f'sot des yeux comme des soupirouets in ravétiant l' devanture del ferniète du boulingé. Il avot des ringlées d' tablettes in cartes, des cartouches de rondelins, des bocails de picantes, des couilles de nounette, des boules de gomme, des babelutes, des pipes in chicolat. Il avot des biaux pains mollets, des p'tites gnottes tartes à prones, des seines au riz et des autes à peugnes. Infin, i d'avot trop pou tinter in djambot qui n' mingeot jamais s' compte tous les djous et qui n' sot gné çou qu' ch'est qu'eune doucheur. Proute bleffot in chuchant s' ponche. I pinsot qu'i f'rot bié bonne chère si on l' leyot rintrer d'vins l' boutique et faire à s' mode. Tout li chanot bon. Es' cœur, es' petit cœur d'affamé tirot. I ravétiot toudis, et i faut qu'i n' viyot gné co bié à s' goût, puisqu'il est d'allé qué in gros cayau d' pavé d'vins l' richot. I l'a boulé conte el muret, et i s'a hauché d'sus pou s'aspouyer au soeil del ferniète. Adon, ses yeux s'ont co ouvri pus fort. Pauve Proute, qué tintation ! El quinquet qu'est allumé f'sot luire co pus fort les bocails à chucries. Les picantes et les couilles de nounette luisottent. El minton Proute est tout cru, fos que s' raquion courot d'sus. I dardot après tout. Pis, in v'là-t-i gné que l' boulingé viét pinde à deux fichelles eune grande cougnole avec des rouges et des verts marmots. Qué cougnole ! On sintot l' flair tout oute del verrière. El petit Proute in d'est ébloui. I n' d'avot jamais mingé, et pourtant, es' mamére li d'avot promis d'vins l' temps, d'vant mourir. Mais tous les Noés est asqueyus et passés, et Proute n'avot jamais ieu l'hasard d'assayer del cougnole. El seine qui pindot doulà à l' moute est aussi grande qu'in infant, toute ronde à ses deux d'bouts, et co pus ronde avec eune grosse panche rinflée au mitan. Qués agnons qu'il arot saqués, s'il l'avot ieu ! I boutot s' langue in grattant s' fosselette. Tout d'in cop, el porte du boutique s'ouève, et el boulingé ramène eune madame qu'avot sté acater des bonbons. Oh, seûr, madame, qu'i li dit, qu' vos arez vo cougnole d'vins eune heure. Ej vas l' saquer du four, l' refroidi d'vins l' cour, et ej vos in f'rai porter eune tout d' suite. El madame est partie, pindant que l' boulingé rintrot in frumant l'uche. Proute, qui s'avot insauvé et qui s'avot ascroupi su l' soeil del maison d'à costé, avot tout intindu. Ej mingerai del cougnole, ej veux minger del cougnole, s'a-t-i mis à dire, in filant par les escaliers de l'église, à iù c' qu'il est seûr ed rincontrer s' copère Gniotte, qui glichot su les pierres. Comme de fait, Gniotte est là. I s' leyot d'gliter su s' panche, despuis in haut tout d' qu'in bas. Il avot du plaisi à ch' djeu-là. Gniotte est aussi grêlé, aussi despêché et aussi affamé que s'n ami Proute. Ses parints avottent autant l' savoi su l' quemin que de l' vie su l' chindrée de leu maison. Et les deux djambots grandichottent à l'hasard su l' pavé, tout pareil que des sahus su les sarts. Ch'est deux pauves mau squépis, mau lurés, mau r'nipés et mau rimplis. Ascoute, dist-i Proute. Veux-te minger del cougnole ? Oh, oh, seûr, dist-i Gniotte, cinq coups. Vié chà, dist-i Proute. I f'sot à prope nuit. El vint chiflot. I courot des grosses nuées toutes noires. Les gins qui passottent étottent intortillés tout d' qu'au d'zeur de leu tiète. I s' despêchottent à s'in raller. El veille du Noé, on est toudis mieux au coin de s' feu que su l' quemin. Proute avot inminné Gniotte d'lé l' muret. Baille eune main, dist-i. Proute met s' pied à l' main de s' copère in s' rastenant à s' tiète. I s' liève, il agrappe el tiète du muret, in montant su l's espales de Gniotte. Il est d'sus tout d' suite. I s' couque su s' panche, i tind s' main à Gniotte, qui n' fait foque eune volée pou ète in haut étout. Suis-me, dist-i Proute. Et il ont comminché à glicher su les murets, aplatis su leu panche, d'allant d'in gardin d'vins in aute, tant qu'au fin, il ont rincontré in monchau d' fagots. Ravéte, dist-i Proute. De l'aute sins dou monchau, on viyot l'uche del cave tout grand ouvri. Et d'vins l' cul, el gueule dou four toute rouge. El boulingé tout blanc, avec es' ragon, f'sot quéyi les chindes in feu. Adon il a pris s' pelle, il a r'saqué el platène aveuc eune ringlée d' cougnoles toutes rousses. Qué cougnoles, dist-i Gniotte. Tais-te, on va t'intinde, dist-i Proute tout bas. Comme el boulingé est arrivé mette es' platène su eune tabe à l' cour, pou l' faire froidi, on a sonné au boutique. Il est d'allé rade. Pus leste qu'in cat, Proute s'a leyé glicher à l' cour. Il est d'allé d'lé l' platène. Il a choisi l' pus grosse cougnole qu'il a intortillée d'vins s' morchau d' vielle bèche, et il l'a baillée à Gniotte. Il a r'monté su l' fagot, pou s'ermette su l' muret. Et sans qu'on l's intindisse pus qu' des sorites, il ont r'couminché d'aller d'in gardin à l'aute, tant qu'au fin, i sont r'queyus su l' pavé. Allez, hop, abie, dist-i Proute. In f'sant d'aller leus p'tites gambes, les deux djambots sont filés comme des bluites, tout d' qu'à l' briqueterie, d'lé l' terri d' Rouinche. L' briqueterie est in feu. I f'sot caud. I s'ont faufilés intré deux bruyères et il ont r'pris leu vint. Hé, Gniotte, est-elle grosse assez ? dist-i Proute. Oh, seûr, dist-i Gniotte. I d'a pou minger m' compte. Si Pâquiboute arot sté aveuc nous autes, nous d'arons pou in prinde deux. Pâquiboute, ch'est l'aute p'tit losse de leu binde, qu'est toudis avè ieusses pou leus losseries et leus caups d'audace. Peut-on attaquer ? a-t-i d'mandé Gniotte, qui bleffot et qui dardot d' faim. Allez, ej prinds deux marmots pour mi, pasque ej t'ai minné lauvau, et ej t'in baille un. Là. Maintenant, ej romps in deux, v'là t' part. Hou, qué ducasse, dist-i Gniotte. Mais, si nous in lèyons eune part pou Pâquiboute d'main ? T'as raison. Ej vas in mette in morchau su l' coin. Mets-in un étout. Allez, le v'là. Et à 12 heures par nuit, pindant qu' pa tous les costés, on mingeot des dindons, des boudins et l' diabe, Proute et Gniotte, ed'sus leu stragne, au coi du vint, es' foutottent del nive qui queyot, et il avalottent co del bonne grosse cougnole de Noé.